Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fenoga mai e falala Miss Niue Aotearoa 2015 ke he 2016, ko Grace Turner, ke he haana fenoga mai fakamua ke he motu. Ne fakaulu ai taha pepa foou hagaao ia ke he tau fua pule kehekehe mai he tofia ha Niue. Ne fakahoko ai e aho fakatātā he maaga ko Tamakautoga ke he Aho Falaile kua mole atu. Ko e falala ko Miss Niue Aotearoa 2015 ke he 2016, ko Grace Turner, kua hoko mai fakakū a ia ke he motu ke he Aho Falaile kua mole. Ko e tama fifine nei ne kua kautū ai ke he siviaga he tau falala Niue i Niu Silani ke he tau kua mole. Mo e ko e taha vala hanei he fakaholoaga ke hoko mai a ia ke he motu. Fakamaama e ia ko e fenoga fakamua hanei haana ne kua maeke ke hoko mai ke kitia e motu he haana tau tupuna. Hohoko atu mo e fakafeleveia mo ia foki ke he aho fakatātā he maaga ko Lakepa. Fakaalofa lahi atu ma Niue Fekai, ko e higoa haaku ko Grace Turner. Hau au he maaga ko Hakupu mo Tamakautoga, pihia foki mo e Hikutavake mo Mutalau. Ko au ko Miss Niue 2015. Ke he magaaho kua nofo mai ke he motu, kua maeke a ia ke fakafeleveia atu ke he tau tagata ke he taha fakaholoaga leo taogo. Pihia foki ke koli ai he aho fakatātā ha Lakepa, mo e puke ata ai mo e tau tagata. Ko e Aho Tapu kua o atu ai mo e feleveia ai mo e falu tau mamatua fuakau ne nonofo atu ai ke he fale gagao. Kua eke foki e fenoga nei mo taha puhala ke fina atu ai a ia mo e puke e tau ata ke he falu tau matafaga mo e tau matakavi talahaua he motu. Talahau e Grace, lahi e fiafia haana loto ha kua fakamooli e manako ke kitia mata e motu he haana tau tupuna, mo e kumi puhala foki ke fakamalolō aki haana taofiaga ke he tau aga fakamotu Niue. Amanaki a ia ke liu atu mo e foaki atu e foufou ke he taha falala foki ka kautū ai ke he tau siviaga ke he mahina Oketopa he tau nei. Tuku fenoga a ia mo e liu atu ki Niu Silani he aho nei. Taha e pepa foou ne kua tohia ai he taha pulotu ha Niue ko Herman Tagaloailuga, hagaao ia ke he tau fua pule mai he tofia he ha tautolu a motu. Ko e haana manako ke tohia mo e fakamau e taha pepa nei ke mailoga ai e fulufuluola he taha he tau taoga motu, mo e iloa ai he tau atuhau tupu hake ke aua neke foaki fakahanoa, ka e tokiofa e tau fua pule he motu, ha ko e ha ha i Niue falu a fua pule ne hogeia, po ke nākai fai falu motu he lalolagi. Fuafua e ia, ko e kavi ke molea e miliona tālā ka fakatupe aki e tau fua pule haana ne kua fakaputu mai e 30 e tau tau ki tua, ka e nākai fai amaamanakiaga a ia ke fakafua tupe e tau taoga motu pehē nei. Kakano ni he ui a ia, ha ko e motu tote a Niue, ti to nākai liga fahia ke fakatumau e loga he tau fua pule, kaeke ke fakafua fakahanoa atu ke he lalolagi. Ko ia foki taha he tau matakau tānaki fua pule he lalolagi ti kitia ai, ha ha i ai falu a motu kua manako ke moua e tau fua pule ha Niue, ti fiafia a ia ke tautui e tau fua pule ke eke ai mo koloa tokiofa ka e nākai sela tupe. Mahuiga he tau magaaho nei he talahau a ia, tali mai he okioki mai he gahua fakatufono ti kua fai amaamanakiaga foki a ia ke tohia taha pepa hagaao ia ke he matatohiaga ha Niue, ha ko e haana manako ke talahau ni he tagata Niue e tala hagaao ia ke he haana motu, ka e ua falanaki ke he falu taofiaga he tau papālagi. Ko Tamakautoga ko e maaga fakamua ne kua taute e aho fakatātā ke he Aho Falaile he faahi tapu kua mole, ha kua lavelave e Aho Faiumu ke lata mo e aho fakatātā he maaga ko Lakepa. Nākai tokologa e tau tagata ne kua fakalataha ai ke he aho ha Togulu, ha ko e aho gahua foki ia ke he falu a tau tagata pihia foki mo e tau fānau ne kua o atu ai ke he tau aoga. Pete ia loga e tau faga kai kehekehe ne kua fakafua ai ke he aho. Ne hafagi ai he akoako he maaga ko Vili Kamupala e aho ke he liogi, ka e talahau ai he Hukui Palemia ko e Lilifu ko Pokotoa Sipeli, to lahi e malolō he tau mamatua he maaga ha Togulu ke gahua ke he fonua, ko e fakakiteaga ia ke he tau fua he fonua ne kua fakatātā ke he magaaho. Talahau ai e takitaki maaga ha Togulu kua fiafia ke kitia e mahani kau fakalataha he maaga, ke he tau gahua, ke he tau fakaholoaga he tau matua fifine, ka e mua atu ha kua taute ai ke he Aho Falaile, ka e nākai ko e Aho Faiumu tuga ne kua fa mahani ki ai. Ke he tau nei kua fakamatapatu ai e tau gahua lima he tau matua fifine, ke he tau pola mo e tau pulou tia. Kitia ko e tau nei kua loga e tau koloa kehekehe ne kua talaga mo e taute he tau matua fifine, mo e tā atu ai foki ke fakatātā. Ko e siviaga ke he tau fua he fonua, ke fakakite tumau agaia ni e malolō he tau matua he maaga, ke tātānaki atu ke he ha lautolu a tau maala mo e tau palau. Taha e feua foou ne kua kitia ai, ne kua taute he maaga nei, ko e fakaholoaga ne taute ai he tau fānau ha Hopotoa, ko e sipote liti fuapolo mamafa. Ko e taha puhala nei ne kua lali ai ke fakaohooho he tau fuata, ke kau fakalataha ke he tau feua pehē nei, mo e onoonoaga ke maeke ke hukui e motu ke he tau feua fetoko he tau magaaho i mua. Kitia foki e malolō he faahi gahua tamate afi, kua hohoko atu ai mo e fakaako ai ke he tau tagata, ke mailoga falu tau hatakiaga, ke aua neke fai lekua ke he tau afi ne kua tugi fakahanoa. Tokologa e tau fānau ne kua o atu ai mo e kitekite atu ke he tau koloa ia ne kua fakatātā foki. Oti tuai e tau kai ke he tau fale fakafua kai, to tā e matahola 10 ke he pogipogi, mo e fakakatoatoa e aho mo e tau fakafiafiaaga ke he tau koli, mo e tau lologo mai he tau fānau mo e tau fuata he maaga Tamakautoga. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e pō nei, to liliu matutaki pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nini pō.